Sahabat YKB, senang kotong bisa ketemu lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong baca firman Tuhan, mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk kesempatan yang kotong terima lai untuk baca dan renungkan firman Tuhan. Kotong mohon supaya Tuhan pimpin, supaya kotong bisa mengerti Tuhan pung firman dan kotong bisa lakukan. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Renungan hari ini kotong ambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang berjudul Kebahagiaan dalam Pengampunan. Berdasarkan Mazmur 32 ayat 1, akan jadi inti kotong pung renungan yang bilang begini: "Berbahagialah orang yang dia pung pelanggaran diampuni, yang dia pung dosa ditutupi." Basudara terkasih, bayangkan ada anak yang kasi pica barang berharga di dia pung rumah. Ais itu dia takut untuk mengakui dia pung salah. Tapi akhirnya dia kasi berani diri mengakui kesalahan di dia pung orang tua. Ternyata dia sonde dapat hukum, malah dapat maaf. Ini anak rasa lega dan senang minta ampun. Ada perasaan bahagia dan damai saat menerima pengampunan dari orang tua. Nah, begitulah kebahagiaan Daud saat menerima Tuhan pung ampun. Dalam Mazmur 32, Daud carita dia pung pengalaman pribadi bahwa dia menderita secara rohani dan fisik akibat menahan dia pung dosa. Tapi abis itu dia akui dia pung dosa kepada Tuhan, dia rasa bahagia dan damai, sangat sukacita di dia pung hidup. Daud mengungkapkan betapa dia bahagia, dia senang bahwa orang yang dosanya diampuni. Kata damai dan sukacita menggambarkan bagaimana hidupnya nampak. Nah, Daud mengungkapkan betapa bahagianya orang-orang yang dosa diampuni. Kata berbahagialah dalam ayat 1 menunjukkan betapa besar berkat dan kedamaian bagi dong yang dosanya dihapus oleh Tuhan. Pengampunan adalah hadiah yang besar dari Allah yang bawa kedamaian dan sukacita yang sejati. Rasanya seperti beban berat yang diangkat dari kotong pung hati, membawa kedamaian dan kebebasan untuk hidup dalam kasih dan rahmat Tuhan. Nah, terkadang kotong merasa malu atau takut untuk mengakui kotong pung salah. Dan hal ini akan jadi beban kotong hidup. Karena itu, kotong diajak untuk membawa kotong pung dosa-dosa di Tuhan pung muka. Ketika kotong datang kepada Tuhan dengan pertobatan yang tulus, Tuhan siap menerima, mengampuni, dan memberikan pemulihan untuk kotong. Penerimaan Tuhan atas pertobatan kotong mengubah rasa bersalah menjadi sukacita, bahagia yang tidak terhingga di kotong pung hidup. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk firman Tuhan. Betapa pengakuan menjadi penting dalam hidup kotong. Tatkala kotong ada salah, ada dosa di kotong pung hidup, ajar kotong semua ya Bapa, supaya kotong bisa mengakui segala dosa dan kesalahan di hadapan Tuhan, supaya kotong penuh kebahagiaan di kotong pung hidup. Dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Sahabat YKB, kotong su dengar ini renungan. Kalau sahabat-sahabat diberkati, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang lain. Karena dengan begitu sahabat-sahabat su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Shalom.